Nai Akashvani Itanagar Dibrugarh mai mukchalang khamte Khamti hau koma ho. Manai wan bukdu lakni pitai 2120 tu, sakrit pimung 1387 tu, sasna 2569 tu, nun 3 nai 4 wan. Ingnachi pimung 2026 tu, nun January nai 21 wan khau kham. Luk chautan sen nam sumai hanai thom khata. Mung state Arunachal Pradesh hau kanpa Scale and Diversity and National Infrastructure Project mai, mung state an luk tang mung mai, sa an lung nam. Nau National Infrastructure Projects nai mai, mung hau mai projects 81 an, an thun khan 5,09,395 kukte nai ma yau. Nau Pragati Project 22 an mai, project si an, an thun khan 14,265 kukte nai ke commission yau. Ngun ha yau amu hit kan sunam. Khan sam project 18 an, an thun khan 93,849 kukte nai khau ke tak au tang ma yau ho. Na projects nai khau mai kan nam projects kan pa mi tang roads and highways project 49 an, khan sam kan pa sai phai power generation, transmission and distribution mai project 15 an yang kayau ho. Na saphang award ceremony nia Lok Bhavan Itanagar mai au tang kanai mai Governor of Arunachal Pradesh chiwa Lieutenant General Retired chiwa K T Parnaik pong ha 23rd Bharat Scouts and Guides Rajya Puraskar kayau. Pinai Scouts and Guides 114 ko, na anai mai Guides 61 ko cha hang state level award anai qualify au kayau. Mung hau Mung hau hơ khun ta nơ si pin Viksit Bharat nai Viksit Yuva ko hang lau ni si Governor man chau wa kayau. Mơ nai SOC Guides chiwa Chanyan Lowang lau ma luk mơ pi 1992 tu ha thung tu wan manai Scouts 3,474 ko khan sam Guides 3,616 ko mai Rajya Puraskar Award certificate nai kayau. Na Administrative Reforms Commission Office nia Naharlagun mai saphang consultative meeting an lung au tang kayau. Mơ nai chairman chiwa Pramod Jain loitang member Hento Karga tang hoki an Arunachal Indigenous Tribes Forums khan sam sing Community Based Organization lai phan hum nang pong loi kham an leng lai an mai tanwa kan kayau ho. Na chela Changlang ti Namphai nia Miao mai saphang an au hu au tong awareness workshop cum mobilization drive kene pong loi Prime Minister's National Apprenticeship Promotion Scheme mai au tang kayau. Program nai Department of Skill Development and Entrepreneurship khau kop tang District Skill Committee Changlang hum lui kan si hang hem kayau. Workshop nai mai luk ITI Balinong trainees lai ku ma hum nang kayau. Khan sam lakha district youth an amu mung mihit nai khau ko, an amu wong mihit nai khau ko ma hum nang kayau. Saphang phan nai chela tangan me nai khau mai ko tak au tang ma na si kun lung khau lo ma kayau ho. Na tu lin 69 School Games Wushu National nia Imphal mai lin kanai mai lakha luk Arunachal Pradesh song ko chiwa P Martina Wangjan khan sam Sijan Mannu tang song silver medal pi kayau. Lakha chiwa Nomi Tamut ke bronze medal pi au kanam ho. Chela East Siang lukna Siang Valley mai phan kheng an mau chiwa Parakaempferia alba nai han ma kayau. Kheng nai ti Miklung area mai yan hum hem namphai ti yek nen mai sai loi mai han ma kayau ho. Pin phan kheng an lung si phan anai ko kan pa yawan mai chang cha amu khan sam khan ko chang yang pong loi phan kheng nai research ko hang la ek nam ho. Long anai researcher chiwa Tatum Mibang, Bipankar Hajong, Devpratim Koch khan sam Pankaj Bharali khau nai Nordic Journal of Botany mai tem poi si publish kayau. Ta Deen Dayal Antyodaya Yojana National Urban Livelihood Mission khan sam ta Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation, Amrit Mitra Mission mai self help group khau mai cha hang pi lung ku nun ngun 6,200 tak sơ hơ ma yau. Chom long nai si chom AMRUT scheme si self help group members khau mai amu nang wa community water testing, community coordination khan sam amu phiu au sen ti park nai khau tak wa lem na si ama kham yau. Hapu self help group khau amu phan nai khau hit chang au training program an wan lung au tang kayau. Na water treatment plant Senki View Itanagar mai training program au tang kanai mai 80 ko luk self help group 50 an luk chela lai phan ma hum son amu kayau ho. Poi Pangsau Pass International Festival nai nia na tap Nampong Arunachal Pradesh mai chom nen India Myanmar border si piu ya kan yau ho. Poi nai luk manga ku ma tư 22 wan tak au tang ma yau. Poi nai mat yam thun ma 80 ha sư World War II si ko piu ya su yau. Mơ nai Willys jeep lai an luk Hump Museum Pasighat mai ku si chom tang mơ nan mơ tuk sư mai tư pai si tư Pangsau Pass chela Changlang kau thung kayau. Poi nai poi leng an pan kan tang ha an son kan thung phan kun thung ni phan kun India nakha Myanmar tang song pin ma yau. Mơ nai tu lin traditional sports, local cuisines ngai long lai phan nơ poi mai au hit au yang kayau ho. Khonsa Battalion of Assam Rifles khau kene Inspector General Assam Rifles mai joint operation an lung nia chela Longding Arunachal Pradesh mai au tang si kun phang hardcore insurgent ko lung an NSCN KYA group mai siau si au surrender kayau ho. Cha hang manai khau kham tu khai nai nam ho.